Autoridade suku Fahinehan no Bubususu mobiliza komunidade hodi normaliza estrada no ponte ligasaun ba Same ne'ebé hetan estragus no aat totál husi udan boot monu rai iha fulan tolu ba kotuk. Bubususu Estanislau Borges relata, relasiona ho impaktu husi klima udan boot monu rai iha fulan tolu ba kotuk, halo estrada no ponte ligasaun suku rua ba Same Vila estragus grave, hodi difikulta komunidade susar atu lori produtu lokál ba merkadu. Ho nune'e autoridade suku rua ne'e ho inisiativa rasik organiza komunidade suku Bubususu no Fahinehan tun hodi normaliza estrada no ponte ne'ebé maka kotu totál. Nune'e atu implementa Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku no Projetu Dezenvolvimentu Investimentu Munisipál. Estanislau afirma, akontesimentu udan boot monu rai sobu estrada no ponte ne'e mós difikulta implementasaun Programa Dezenvolvimentu Suku no Projetu Dezenvolvimentu Investimentu Munisipál iha suku tolu ne'e, tanba transporte labele transporta materiál lokál no fabrikante. Posta husi governu, entaun hakarak ka lakohi alternativa tenke foti. Selae ami projetu hanesan PDM ho PNDS, ami labele susar tanba fatin seluk, suku seluk-seluk ne'e ema nia porsentu sa'e tiha ona, ami-nia sei seidauk halo lansamentu. Ne'ebé ami mós konsidera katak dezenvolvimentu ne'e importante, entaun prontu. Koko ami hotu iha fuan, iha laran katak atu hadi'a rai ne'e presiza ita hotu nia kontribuisaun, ita koko organiza. Tuir kbiit ne'e, forsa ne'e, ita karik ita labele, prontu ita bele deskansa, depois ita kontinua. Tan xefe suku Fahinehan Eugênio da Costa Amaral reforsa, nu'udar autoridade suku haree kondisaun estrada ne'ebé aat, halo komunikasaun ba Ministériu Obras Públiku, maibé ladauk iha resposta. Nune'e autoridade suku rua ne'e organiza komunidade tun normaliza estrada hodi ke'e de'it ho liman. Ami ba pedidu, finda ami hatama ona. Ami munisípiu hatama ona, ami to'o nasionál, ba to'o Ministériu Obras Públikas. Ne'ebé momentu hasoru direta katuas ministru, maibé katuas ministru la iha tempu, maibé karta ami hatama hela, tau hela gabinete. Nune'e tanba ita haree, agora daudaun fatin ida Fahinehan ne'e, Bubususu no Ilalek iha risku. Estrada sira ne'ebé maka di'ak, tanba fatin ida daudaun ita iha programa PDM tolu ho PNDS rua. Agora obra ne'e la'o, ho tan agora igreja ita-nian, Igreja Sagrado Coração de Jesus Fahinehan. Agora ita hala'o nia, agora komesa atu obra ne'e. Maibé difikulta mak ne'e, difikuldade mak ne'e estrada. Agora risku, maibé ami hein, to'o karta pedidu sira-ne'e ami hatama hotu ona, to'o iha munisípiu no depois iha nasionál, maibé seidauk hetan rezultadu, maka ami komunidade fatin suku fatin rua, ho aldeia Ilalek, iha ho de'it ami-nia inisiativa rasik, hodi hadi'a estrada. Observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, estrada no ponte ligasaun Same Vila ba Fahinehan kuaze hetan estragus totál husi udan boot iha fulan tolu ba kotuk. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post.